ꓮꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓢ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓟ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓢ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ present tense, past tense, future tense. Present ꓟ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ꓾ past ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓮ ꓕꓽ future ꓟ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓕꓱ ꓢ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ I will walk ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I will walk. ꓕꓲ ꓑ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓠꓬꓹ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓠꓬꓹ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓲ I am walking. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I am walking. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓠꓯꓹ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓦ ꓪ꓿ ꓦ ꓬꓲ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓿ I walked. I walked. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓶꓽ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓢ ꓓꓻ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓿ I will run. ꓥꓪ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I will run. ꓥꓪ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓶꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ I am running. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I am running. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓔꓶꓽ ꓓ ꓔ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ I run. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓶꓽ ꓗꓷꓳ꓿ I run. ꓥꓪ ꓔꓶꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ꓾ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ I will come. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪ꓾ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓓꓯ ꓠꓲ I am coming. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓾ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ I came. ꓥꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓢ ꓟ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓢ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓢ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟꓯꓼ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓢ ꓠꓹ ꓐꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓧꓪ꓿ See you next time.